ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ངའི་YouTube channel ལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ། ང་ཏྲོ་དེ་རིང་དག་ས་པི་ཤུ་ཙེ་བྲག་ནག་ག་བྲག་མལ་པ་ཕང་ནི་ནོག། ཡ་ལེ་ཕི་ཟོག་ས་པ་འགྲུབ་ན་མི་འགྲུབ། ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཚེ་ན། ཡ་ཐོ་རེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཚེ་ན་ཟེར་ཆ་ཟེར་ཁྱུ་ཚེ་མི་ནུག་ད། དག་ས་ཕང་ནི་ནོག། སྔ་ཏོག་དག་ས་སྔ་ཏོག། ཆུ་ཚོད་དོ་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ། ཆུ་ཚོད་ 6 པ་ན་ཕ་ན་ཕང་ཅུག་སྤིན་དེ་ག་ཁོང་ཨ། ཞུ་བ་ཕུལ་བ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་ཅག་ག་རི་ཁ་ཏེ་དེ་ཨ་ཀ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན། དེ་ནི་ཁོང་མི་ཤིན་སུ་གཉིས་པོ་གྱེན་ན་ཁྱེར། མི་ཤིན་གཅིག་གཅིག་དེ་གའི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་ཕང་ཆ་ཕང་ནོག། ད་ཨ་ཀ་ལྟ་པ་རེ་ཡང་སླེབས་འདུག། ལྟ་པ་ཅིན་ཟེར་ཁན་པོ་ང་རྒྱུས་ཤིག་གི་ཁྱེན་སལ་ཅིག་ཆ་མུག་ཡ་ལེ། སལ་པོ་ཞིག་ཅིན་དེ་ད་ས་མན་ཁྱོང་ཁན་ཅིག་ཡོང་ཟེར་ན་ཡ་ཆི་ཡར་པ་ཡོང་ཁན་ཡོང་ཟེར་ཅིན་དེ་ཨོ་རྒྱུ་ཆ་མུག། ལྟ་པ་ཡང་སླེབས་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀེ་ད་ཡི་བྲག་པོ་དུ་ལམ་པོ་གྲུབ་ཅེ་ལ་ཧ་ལམ་ལམ་དུ་ཞག་མ་བཞི་ལྔ་ཆ་བ་སམ་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ཅི་པ་ཟེར་ན་དུ་མ་རི་སྐྱི་མ་རི་སྐྱི་འདུག་ཡ་ལེ། རི་སྐྱི་ཅིག་འདུག་ཟེར་ན་བྲག་ལོག་སོང་འདུག། དུ་བ་ཕང་འདུག། ཁ་ཏོག་ཨ་དེ་ནི་སྐྱི་འདུག་པ་སྐྱི་འདུག་ཟེར་དུ་བ་རི་འདུག། དེ་སོང་པ་ཟེར་ན་མ་རི་སྐྱི་འདུག། མི་ཅི་ཅི་ཨ་ཁ་ཤུ་ར་ཁུ་རི་འདུག་གུ་འདུག། ཅི་ཅི་མི་གོ་རེ་ཅི་ཅི་ཕང་ན་ཅི་ཅི་པོ་དེ་གི་ཀྲོང་ཀྲོང་འདུག་གུ་འདུག། གྱེན་ན་ལྟ་ཁན་ཡོ་ཨ་ལྟ་ཁན་མི་མང་པོ་དེ་གི་ལ་ཟེར་མ་ན། ཨ་ཟུག་ཆ་བ་ཡ་ལེ། དེ་མ་ན་ཅི་ཟེར་ཆོ་ད་ན་དུ་བ་རི་འདུག་ཟེར་ཁན་ཁུ་ཆོ་དང་ཁན་ཁོ་རང་འདུག་གུ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་ཟེར་ན་ཁོང་མ་ཌིས་ཊབ་ཆེན་མོ་འདུག། དེ་ཡིན་ནང་དང་མི་གུན་ནི་ག་རི་མ་ན་རང་རྒྱལ་ཐང་ཟེར་ཨ་གོ་ཨ། ཨ་ན་ལམ་དུ་འོ་ཚུགས་པ་ལམ་དུ་ལམ་ལེབ་ས་ཚུགས་པ་ག་རི་ཁྱེར་ཙོག། དེ་ག་རི་ཁྱེར་ཅི་ཕན་ད་ཡོང་པ་མ་ཕན་པ་ཟེར་ན་དེ་གི་ག་རི་ཡི་གེ་བོར་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ནང་བཞིན་ཁོང་ཞུ་བ་ལ་ནག་ཐག་མ་མཛད་པ་གྱེན་ཁྱེར་ཙོག་ཡ་ལེ། གྱེན་ཁྱེར་ཅེ་པོ་ཅ་ཟེར་དག་ས་ཌིས་ཊབ་སོང་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་མལ་པ་ཕང་མ་ཚར་པའི་ག་རི་ག་ན་ཁྱེར་ཡ་ལེ་ཡུ། དེ་ས་ཡི་གི་མི་ཤིན་གཅིག་གཅིག་པེན་མེད་པ་རོག། མི་ཤིན་གཉིས་པོ་གྱེན་ན་ལམ་ཅུན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་ཡི་ག་རི་གུན་སུ་ཞིག་སྐྱོད་ཙ་ན་ཉེ་ཞག་སྐྱོད་ཙ་ན་དེ་ཁོང་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཡིན་འགྲོ་ཌི་རིལ་ལིང་པ་ཡིན་འགྲོ་དེ་གའི་ལམ་ས་ཆ་ཅིག་དེ་གའི་ལ་ཆ་ལུགས་ཚིག་ཁན་ཚང་མ་ དེ་ནི་ཁོང་ང་སང་ཊི་ཀེ་ཊར་སང་མོལ་ལ་ནོག། ང་སང་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཡི་ག་ན་ཨ་ང་ག་རི་ཆ་མ་བཅུག་གོ། དེ་ནས་ག་རི་ཆ་ན་འདི་ཡང་བ་ལ་ཁྲིན་དང་དུ་ཕང་ཆ་ལ་ཌིས་ཊབ་ཆ་ནོག། ཡ་དེ་ནས་འདི་ལམ་བོ་ག་རི་ཡོང་ཆ་ཟེར་ལམ་བོ་བཅོ་ན་འདི་མལ་པ་ཡང་ཡོག་ག་བུད་པ་སང་ན་དེ་ནས་དོ་སང་ཆ་ལ་ཡང་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་ལ་ཤག་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་བོ་ལ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་ཉེ་ཞག་གྱེན་ན་ཚང་ཤ་མ་ན་མ་མཛད། དེ་ཁོང་ཡང་བཀའ་སལ་པི་ག་ཐུགས་སྣང་སལ་ན་དེ་ཉེ་ཞག་བདེ་མོ་ནོག། ང་ཅག་འབྲུག་མི་ལ་ལམ་ཆེ་ཁང་གུན་ན་ལྷ་མོ་ན་ཡིན་པོ་ལམ་ལྷེབ་དུ་ཆོག། མེད་ན་ཁོང་ག་རི་ཕིང་ཆ་ལ་ཡོག་པོ་ལ་ལམ་བཅོས་དགོས། དེ་ནས་ཡོག་པོ་ལ་ལམ་བཅོས་པ་སང་ག་རི་ཐར་ཆ་ལ་ལམ་བོ་ག་རི་རུ་ཆ་ལམ་བོ་ལེ་བེལ་ཅིག་ཡོང་དགོས། ཅ་ལ་ཡིན་ན་ཛག་ཤ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་བོ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ལ་ཌིས་ཊབ་ཆ་རུག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ཉེ་ཞག་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་ག་ན་མེད་དེ་ཐུགས་སྣང་རྒྱ་ཆེན་མོ་སལ་གོ་ཤ་དུ་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ཉེ་ཞག་གྱེན་ན་ཚང་ས་མ་མཛད། ཁོང་གྱེན་ན་ཆ་ས་མེད་མ་ཆ་ཟེར་ན་མ་ཆ་བཞུགས་ན་དོ་བདེ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་གྱེན་ན་ཆ་ན་ཨ་ཀ་བ་ལ་ཁྲིན་དང་སེ་ཆ་ཚུགས་པ་ག་རི་ཁྱེར་བོར་འདུག། དེ་ནས་དོ་ལ་ལོན་པོ་སུ་ཁྱེར་ད་དེ་ག་རི་འཐེན་ཟེར་ཡ་ལེ། ཨུ་ཟུག་ཟུག་སྐ་ལ་བར་དོ་བྱུང་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཞག་སུ་ཡི་སང་དེ་ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་ཁྱོང་ལམ་མི་ཞུང་བ་མ་ཕང་མ་མཛད། ལམ་མི་ཞུང་བ་བོ་ག་རི་ཡང་བོར་མ་མཛད། ཐུགས་བསམ་ས་ལེ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་དེ་གི་ཕང་ཟེར་ན་མ་ཆ། དེ་ནས་རང་ག་རི་ཡང་འདི་ས་མ་ན་མ་སྐྱ་ཙ་ན་ང་ཅག་ལམ་ཅོག་ག་ན་ཁྲི་ག་དེ་ལ་ས་བ། དེ་ནས་ཀྱ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཁུ་ན་མ་སྐ་ལ་བར་དོ་བྱུང་འདུག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཐུགས་སྣང་སལ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། ད་ནི་ག་ན་པི་ཤུ་ཙེ་ལེབ་པིན་ནི་ལོ་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཀྱེ་སངས། རི་བོ་སངས་ཆོས་ཀྱི་སངས་ཕུ་ལེ་ཡིན། ཅི་བ་ཟེར་ན་དེ་ས་བདག་གནོད་པ་མི་འབྱུང་ཚ་ལ་པི་ཤུ་ཙེ་ཡ་བྲག་པི་ག་བྲག་ཙོག་ཙོག་པི་གོས་གེ་སངས་པོ་མ་ཁག་ཙན་ཅོ་སེ་དི་གེ་དི་སྔ་ཏོག་སངས་ཕུ་ལེ་ཡིན། དི་གེ་སངས་ཕུལ་གོ་ཆེ་ཟེར་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཉེ་ཞག་མཁྱེན་ས་ལི་ནོག། སན་ཏེ་འགྲོ་ཉན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་སངས་སུར་ཅི་ཞིག་གི་ཕུལ་ནང་དེ་ནས་ཡོ་ད་དེ་སྐོར་ལ་ང་ཚིག་གསུམ་ཞུ་ཡིན་བསམ་མ་རག། འོ་ད་སང་ལ་མེ་བཞིན་མ་ང་ཅན་སོང་ཟེར་དུ་ཁ་ཅིག་བཞག་ལེ། དེ་ནི་ཁ་ཅིག་ཟེར་དུ་གོ་དེ་ཁ་ད་ཚང་མ་མཁས་པ་ནོག། མཁས་པ་ཀུན་ནི་མོ་ལེ་འགྲོ། དེ་ང་ཙོགས་སུ་མ་ཤེས་ཁན་ཅིག་ང་བ་རྒྱུས་ཤིག་ཆམ་ནུག། སང་ལ་མེ་བཞིན་མ་དྲག་པོ་སོང་ཟེར་གི་ཞུ་ཁན་ཅན་ཡོང་དུག་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ཟེར་དུག། སང་ལ་མེ་བཞིན་མ་གོ་སང་ན་སུར་དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ཡོང་ངོ་ས་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནི་ཏེའོ་ག་སལ་པོ་ནི་ག་ཁེན་ས་ལིན་ང་ཞུ་ཐུབ་ཅེ་མི་ནག། ཁ་ཅིག་མེ་ཞན་ན་མ་དྲག་པོ་ནོག་ད་སང་ལ་མེ་ཞན་མ་རྟེན་འབྲེལ་སོང་ཟེར་རུ། ཁ་ཅིག་ད་སང་ལ་མེ་ཞན་བ་དུ་དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ཡོང་ངོ་སོག། དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ལུ་སང་སུ་རིང་ཀ་དུད་པ་ཡོང་ངོ་སོག། དུད་པ་ཏེ་ཡུན་རིང་མོ་ཡོང་ལུས་དགོ་ས་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནི་ཉེ་ཞ་ས་མ་ཀ་མན་ཌི་ཡ་ཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད། ཤེར་ཛད། ཏེ་ནི་འདི་ན་ཡུ་ལ་ཡུག་ཤིན་ནོག་ཟེར། ཉེ་ཞ་མཁྱེན་པོ་ཟ་མོ་མཁས་པ་ཀུན་ནི་ཏེ་ནི་ཡོན་ཏན་མཁྱེན་པོ་ཟ་མོ་ཀུན་ན་རུ་ཀེ་ཞིན། ཉེ་ཞ་མོ་ལ་ཛད། ལྷབ་ཅ་ས་ལ་ཛད། དུ་ལ་སལ་པོ་ཛད། ཏེ་ནི་ང་དུ་ཡུ་ཤིག་མ་སོང་། མེ་ཞན་ན་རྒྱལ་ལ་ནོ། མེ་མ་ཞན་ན་རྒྱལ་ལ་ནོ། དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་མིང་ན་རྒྱལ་ལ་ནོ། ཏེ་སྐོར་ལ་ཏེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཀ་ན་མེད་མོ་ལ་ཛད། འདྲི་ཡ་ཛད། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་ཞུ་ཡིན་ཡ་ལེ། དུ་ང་དག་ས་ང་པི་ཤུ་ཙེ་རི་བོ་ཞེ་ཡིན། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནི་ཀ་ལམ་བོ་ལེབ་སོང་ཡི་ཀ། ཏེ་ནི་གཟིགས་ས་ཛད། སྔ་མ་རྟ་ཏེ་ནི་ཏིའུ། ओ राम राम भाई साहब, कहाँ से आए आप? मैं तो कल रंगदुम से आया। अच्छा, कहाँ जाना अभी? क्या बोलते हैं, हनामुर? हनामुर, हनामुर। अच्छा। ठीक है। रास्ता फर्स्ट क्लास है। कहाँ से, जिंगचान से जाना, ओमांग से जाना? ये नाले वाला। अच्छा, नलोरा ठीक है ना, ठीक बोलता है। मैं तो पता नहीं भाई, झूठ नहीं बोलना अच्छा नहीं होता, झूठ बोलना अच्छा मना है, तो लोग ये अच्छा है बोल के बता रहे। आप कहाँ का, हिमाचल का है? नहीं, मनाली से। अच्छा, अच्छा, गुड, गुड। आपका शुभ नाम? मूलाराम। अभी तो हमारे गाँव में पहले आप पहुँचा इधर? पहले नहीं, इस बार अब ये पहला ही लाया, ऊपर कैंची से रंगदुम छोड़ा, फिर यहाँ से खाली जाके फिर उधर से फिर उठाना ना मन से। इधर आया ना? हाँ, हाँ। तो अभी हमारा रास्ता पहुँच चुका है, तो अच्छा है ना? बढ़िया। अच्छा है, गुड। आपका शुभ नाम क्या बताया? मूलाराम। मूलाराम, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। पहले हमारा रास्ता नहीं था ना? हाँ। तो अभी तो रास्ता पहुँच चुका है। आप कहाँ कहाँ घूमा? कंजी वंजी, लेह लद्दाख, पूरा चांगथांग वांगथांग घूमा है ना? पूरा सब। तो बिना रोड का हमारा गाँव है ना? हाँ, हाँ। है, सही। वहीं का रोड तो तारकोल लग चुका है, तो हमारे तो तारकोल, बिना तारकोल का भी रोड तो उठपुर हो रहा है। अभी थोड़ा तरक्की हो रहा है ना हमारे डिबलिंग में? हाँ, हाँ, हाँ। ओ, thank you, मेहरबानी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। बाय। Yale ya, tene skesa tholo na lam but saro ike tapish ke khalta ne nok. Tene yu la zer nok. Skesa tholo yale. Tene dikena, yale jola kure daru ang dul do yale. Lam dul bang ta jola kure tapish bi dul do ya. Junyo songpa sa dul tang sinjek. Sa sembena. Jan dul kuse manok yale. Ya tene ngi ja subscribe ja, share ja, comment jia ja le yale. Diu khorpo la skesa tholo juo nok yale, ike sharchok se lato nok. Sharchok lato, de Zangskar chok la mangpo duk tene ngaja sang Singgila long tene Dibling kunang de sharchok se lato, diu ta yong cha sha tu sina duk, demo cho se jak go sha duk yale, tuje che tene. Yale ta Dibling lepa ma nyimo duk ta, pandang biz me chiki. Nga ni minuk lepa nyimo duk te pia dure jakma sumji na ngatu yang lepcha si. Om min rewa ne medin yale tene pok kachor ta Dibling pa yulpa sang diring tang lepcha manok thore nas pun lepe rewa nia ju tuje che. Ya jule, welcome to my channel, Tashi Rigzin Dibling tene. Daksa i ga nyantong jing ngeja zi bula pure tene ngeja san te ro so te ro le. Tene ngaji Dibling la lam chun chiang ti sta la chung se zer sa yu nok le ti ge. Daksa i ge dizel kher si pia temporary lam chun ni nok. Teo song pa sang na ti ge. Ya le zi sa za nyan tong po te ni za zi bula pulet. Ni za sa ne do daksa i ge temporary lam ni nok du khatang. Daksa gen na Dibling chok la samar dizel ke cha si pia. Lam chun ni nok next video ti ke la nga nyan tong zi za zi bula pulet tene. Ya le sangma tene subscribe za share za tene jua pulet ya ju tu je che sangma. དེ་ནས་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ངའི་channel གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་YouTube་ཕྱོགས་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡ་ཇུ་ལེ། आपको बहुत बहुत शुक्रिया। ये हमारा उस्ताद है, ठीक है। ये हमारा JCB का ड्राइवर है। आपका शुभ नाम क्या बताया? विपिन। विपिन। विपिन ने, क्या बोलता है, डीजल जो रहा है, डीजल यहाँ से सप्लाई कर रहा है। विपिन का रोड बनाने वाला, JCB प्रॉब्लम को सप्लाई करने वाला ये ड्राइवर है। आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सुबह शाम ठंडी है। ठंडी है, दिन बहुत तो नहीं है ठंडी है। ना, दिन तो नहीं है, थोड़ा सा नहीं है, बहुत है। बस, थोड़ा बड़ा सर मेहरबानी, शुक्रिया। या जुले। फिर कल परसों आएगा, मैं फिर तो लेके आएगा, ठीक है? ओके, thank you, या जुले। या जुले, या जुले। मेहरबानी, मेहरबानी सर। या जुले, थुकजे छे, थुकजे छे, थुकजे छे। Ya, tene nge chona jaldar chi khonga, welcome chi cho se jaldar pu kacha ma zuro di nok ten khonga jaldar i kachang a zuk si chamrok in nang khonga stotpa chanok khonga, thukje che, thukje le bul churu khala di sa. Respect churu sam se deo a zuk si mene jang, yang rosong mang me chacha si me kya kho, si me 50, 30, 20, 30 pene ya, rosong che akta makta la diu ri. Chen na nga duk pin daksa zuk pa ya le teni ta nga ngari rewa in daksa Dibling la lepe. Lepki charuk de pia teni nge channel zikskan tsangma thukje chenang tashi delek judia jule. Ista chung se daksa ikena. Daksa i lampo temporary lam cho kena mi zuk JCB du cha tipar ke cha si pia le. Ya ju thukje che. Teni yu jaga la sta chung se zo ina doksa bor nok i phua. Phachan kyo lungba thamo ya, rongdok dina teni ngeja samedu dina chang rongdok chi duk i phua ma phutak ringmo nok diki ma himbi chan dere no ya le. De stotpo la. Ya, thank you. Sangmala jule.